Bah, Gigi Luganeghe, moè che pearà! Ciamba wamba, econo ancora qua, nono. Finalmente se ricomincia a zugare al tempio. Tasia là, l'era ora. Bruta bestia el Spezia però, era, n'ha sempre fato tribular. Beh, dai, speremo che sto giro la vaga mejo. Ma nono, sa gheto, te ghe do oci da sono? Eto mia dormì stanote? Ma tasia là, ho fato la note in bianco, m'è entrai i ladri in casa. Come i ladri, nono? Ma stato schersando? No, no, ma che schersar? Gavea i ladri sul serio, gavea. Ciamba wamba, e sa eto fato, no? Sa uto che abia fato? Me so alsà pian pianin, parché vedea la luce dela pila che se movea de qua e de là. Se vede che i sarcava i schei. Vaca boa, che storia! E ti, e ti, sa eto fato dopo? E mi pian pianin in punta de pie ghe so ndà drio. Sacra mescola, e sa eto fato, nono, gheto dà na bota in testa? No, me so meso a sarcar i schei insieme a lori. Ma va in malorsega, nono! Te m'è fato ciapar paura! E mi che go credudo anca, dai, nono! Chantal! Chantal! Mochela de ndar su e zo dei scalini che se strabuchi, te scorsi i dinoci e tuo pare te dà un gratone sul muso che dopo no te ricordi gnanca più dove sono le nasele e no te pol gnanca più cusarte le magatine! Lo stadio è gremito in tutti gli ordini di posto. Gli sguardi, speranzosi ed assetati di vittoria, seguono i passi del coraggioso giocatore che, con fierezza, si dirige impavido verso il disco di bianco gessato. Eh sì, signori miei. Ciao, sono Monica. Una canzone di qualità, qualità. Tutti quanti sanno cosa l'è che conta, perché quel che conta l'è soltanto il gol. Fallo anche de panza, de zenoccio, de ongia, perché quel che conta l'è soltanto il gol.